Alto de la palto la gaveva un bel galeto. Bel galeto! Che col canta, che col canta, verzi, che col verzi, che col che fa proprio inamorà. Amici, beviam, beviam, amici, beviam. Alora, un muleto ghe domanda: Ma mi dove son nato? Soto un cavolo, sì. E mia sorela? Tua sorela, soto un fiore. Go za capì, la che ga dito, Pannella xe nato soto un cavolfiore, che ga dito, no? No, parché, però, conosi già le storie, no? Cusì, i banbini xe pericolosi, sa, co le domande ingenue. Zia, zia, dise, ma parché no te ga ancora fioi ti? Te sa, disi, la cicogna no me ga portà. Prova a cambiar usel, zia, forse te porta. I banbini che fa domande cusì, un po' ambigue, un po' ambigue. Che te capita fora cusì, no? Eh, sì, beh, insoma. Bene, comunque, sì, son quele batutine cusì che me piaxe a mi dire, quele, io le chiamo le battute volanti, son quele addirittura le battute dell'assurdo. Se senti bussare alla porta, toc, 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 dalla parte di là dice: "Non xe nisun." "Meno mal che no son vegnù", che ga dito. Una roba là, tremenda. Sto altro, sempre a proposito de bussare a la porta. Sto frate che de matina va a la cerca, sa, sti frati de la cerca. Va là, bussa a una porta, ma bussa cusì, a le 7 e meza de matina, te capirà, sto frate vede sta prima porta, comincia che fa ton, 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 ton. Ton, ton. Se verzi la porta, no xe una baba tuta nuda, la lo vedi, la fa: "Uh!" La se scondi tuta, la dixe: "Scusi, padre", sarà che dixe, "ma la ga sonà proprio uguale a l'uomo del latte." Che ga dito: "Fa gnente", che ga dito, "per oggi la se contenti de un cappuccino", che ga dito. E via lui. E quele là, come te le senti, ragazzi? Quel altro che xe ndà in armeria de Marinoni: "La me dia una pistola calibro 38." "Sì, per la difesa, no?" "A quela ghe pensa l'avocato, lei la me dia quela pistola." Eco là. Robe che, casi de mati. Ste robe che no le sta né in cielo né in tera, te capisi? A proposito de cielo e de tera, parché sti banbini, a proposito de vedere la television, te li ga visti come, no, tuti? Mazinga, visto? Mazinga Z, pale rotanti, tute ste robe. Io me imaginavo già, se immagini el 2000, el 2000 e el 2200 già popolà da tuti questi uomini, parché i vegnirà fora più o meno sti robot, eco, digo, in una Superman, eco, me piaxe, Superman e Batman. Superman e Batman se incontrano in un bar di Metropolis. I bevi la criptonite, no so mi che roba. Un cocktail di criptonite. E sto Batman, sa, dixe, apena lasà l'Uomo Ragno, dixe, là, dixe, tuti sti omini, sa, Hulk, ghe gera Hulk, ma, serio, no lo go gnanca per Hulk, dixe, varda, proprio lui, proprio, sa, Hulk, eco lì. Dixe, ma che roba, ghe fa sto Batman. Ma che roba, ghe dixe sto Batman, sto Superman. Cosa me sucede ieri? Dixe, stavo volando sulla città, dixe, sai, vedendo qualche malintenzionato, quando a un certo punto non te vedo su un solario una baba tutta nuda. Tutta nuda, la iera a gambe larghe, la se moveva. Oh, oh, oh. Ciò, su e zo, Superman, Superman, ciò. La guardo, la fiso, zachete, la comincio, pata spaziale, zinc, se verzi. Uccello di fuoco, zachete, tira fuori là. Pronto? Io me buto in pichiata su la baba, zachete! La baba, gnente. L'uomo invisibile, co quele goti là su, se ga incazà de mati. Eh sì, che roba, ma che roba lì! E iera là che spetava. Ah. Quando te li trovi, ragazzi.